Tâm bri yôk bri yang tu, sopal ntŭk bri yôk. Hôm tu mong hôm tât nă. Ueh. Ita jai ta yôk tu. Ueh nă. Nă bri yôk tu, ueh tu nă. Ơ, bri ta ŭm bri tu. Mơ bri yôk bri yang phai sopal sur lưn phai ăp ntŭk. Ong kit. Bai ndeh, bai klei, bai bri, bai ta, bai ntŭk ăm. Rlau ueh mchu băt. Ntŭk pâl tu rim ntŭk rlau. Dŭt ueh nă hên dŭt. Sa khom lơ thơt. Bri yôk, bri hiu đăng. What? That's how I hit the gas is jump. Look up like a turbo. Sound like a little turbo. That shit's good, so I can feel that shit. Bol kônh men lơ hŏ lơ pene ta. Hŏ. Sound like four cylinders, bro. Apa tong sau. Ồ, thei tha pơk lĕ tât hŏ pă hŏ kit. Ồ, ba lŏt kuê ntŭk tâo hŏ. Ồ, pă yôk kung kuŏng yôk tu nă. Tâm yôk ta đăng hiu pơnam ta. Ueh, tâm pĕ ta. Nă, pă thei măt pă, da măt bri, ueh, ueh. Ntŭk măt so. Getting hot. Oh, get off in my truck. Ơ, nă, măt ăp tê sau nă. This shit too good. Nă, ntŭk kan, tơ rlau dŭt ueh đăng ntŭk. Nê kơr gêt khay tŭt. Khay tu. Mă lau ntŭk băt pă mă nê. I said, so I like low carb. ហ្នឹងមិនមែនតា។ Tăch. នេះទៅជាឯងដឹងឡាបលុះឯងហ្នឹងមែ។ Nkoi, nkoi cho. Shit, it's like AC belt and shit. It's hot as fuck. Jêh ndŭl bah. Sâu bri ngai mdê, an dê hăng. Then it disappears slowly. Good luck. $3,000. That's crazy, man. I feel like there wasn't a second. Nah, there's something. Just look at it. It's just, that's it. Yeah. Well, but it's doable for you. You know how they do the old mail? Yeah, they use that whole thing, and they build over it. It's the same way. That's how we build a carbon fiber body part. Just look it up. Try it. Once I get the garage, I'll try all that shit, bro. Yeah. I got you, bro. End of this year, if people don't want a loan this year, I should have. Santa, I'm not gonna get you a better one. Yes, sir. Man, I'm guessing the Mustang. This shit is sad. You ready? Smoking left and right, Mustang. Ừ, sau tay đăng. What's up, bro? Smoking weed? Ừ, tam sau tay du hŏ. Ăm mra mâu. Hên cho ta ndeh. Mpôl pơ dơm cho ndeh ê dơ. Ôi, lăp ta tâm trôm ndeh đăng. Ngŭr rŏn mpôl tŭ dak. Ê, cho tŭ. Ndeh ba ngơ rơ̆k măk rơ̆k măk rơ̆k măk bol. Ntŭk nơh tê. Lar may. Kala pala may hă. Hôm tơ ta insan hôm. Ơ, ba hai sŭ păl sŭr lưn. Na, na, mơ pơ dơ. Mơ kon sau tê bri phay da phay. Hai kôl gê bor sâu ma chưng. Ơ, nên hôm gĭt. Ta krông ta bre ta pơ sâu hơ kin đık sâu. Năp oh, năp kon, năp sŭr, năp iar kroi, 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 chơ sâu. Ơ, yot ndeh phep kai hoch kan. Lăn oi băt. Hiu tê, tang hiu tê se băt. Bri, hiu tang bri, rong, rong. Tơ pa hiu may ơi, pơlah măt bri măt dak. Phai ăn soi bri. Tâm yôk ăm, tâm yang ăm, tâm lŭ, tâm kler ăm. Ơ, lah weh lah rơi kon sau men unh dơ ñu dơ ma. Dơ, hên sŭ păl lu ma. Ơ, mơ dun dun kuai ta ta nar, dơ, sau rơ kung ñu dơ ma. Lah weh ma, ăn unh bơ.